Ayemawayo, wanwehaem. Ayemawayo, wanwahaem. Ayemawayo, wanwehaem. Ayemawayo, wanwahaem. ¿Tlen okichiwaya motahtsin? Notahtsin otekitia ipan ixtlawatl. Kema. Notahtsin otekitia ipan ixtlawatl. Wan otinech... tlen motahtsin oya, oya ipan atlachinoli. Oya yaotekatl. Yaotekatl, kema. Man xitechilwi, temachtiani, iwikpa. Otechnonotsaya notahtsin ihkwak oya yaotekatl. Okatka tonali, okatka, había días, okatka tonali omotlamasewiaya ome tlaxkali, ome tlaxkali ika se chochokoto nakatl. Chokoto tlakwali, temachtiani. Ay, es que con dos tortillas y un cachito de carne era la comida de todo el día. Kema. Owi nemilistli, ¿kox owi nemilistli, temachtiani? Amo nikmatisneki, amo owi nemilistli porque yehwatl okipaktiaya, él le gustaba, okipaktiaya kitas tlatlachinoli, okipaktiaya yas ipan atlachinoli. ¿Tleka kipaktiaya? Amo nikmati tleka. Yehwatl okipaktiaya tleka yehwa oyaya ipan masanehnenki, porque iba a caballo. Y okipaktiaya miak tlehkos ipan masanehnenki. Temachtiani, ¿keme kexki, tlen xiwitl, kexki xiwitl motahtsin okiya...? Okipiaya. Okipiaya. Okipiaya ipan, ¿qué es? ¿Qué me dijo usted? ¿Guerra? Ipan atlachinoli. Keme 15 xiwitl. Keme 15 xiwitl. Ah, piltontli, miak piltontli. Yehwatl amo oya, amo okikitskihkeh, él no lo capturaron. Wan... Yehwatl oya ika itlanekilis, él fue por su deseo. Kema, temachtiani. ¿Tlen xiwitl? Oya. ¿Tlen xiwitl oya? Ihkwak, ihkwak oya, ihkwak amo, ihkwak achto mikis, este, Emiliano Zapata. Emiliano Zapata. Antes de morir Emiliano Zapata. ¿Tlen xiwitl omik Emiliano Zapata? Amo nikmati, temachtiani. 1915, por ahí. Kema. Wan temachtiani, monantsin, motahtsin, okipiaya se ikni, tehwatsin, wan nawi. Notahtsin okipix. Okipix. Se ikni. Se ikni. Wan... Nonantsin okipix keme makwili iknimeh. Iknimeh. Omiken. ¿Omiken? San nemi ome, se siwatl wan se tlakatl. ¿Kenin intokaya? Nonantsin itoka Candelaria Ramos. Candelaria Ramos, kema. Noyesnantsin Felipa Ramos wan noyestahtsin Isidro Ramos. Isidro Ramos, kema. Ikni notahtsin itoka Domingo Medina. Domingo Medina. Isemaya tehwatsin, tehwatsin. Kema, kema. ¿Axkan ok tikpia, axkan ok nemin moiknimeh? Nosiwaiknimeh nemih, mis hermanos viven. Kema, temachtiani. Akmo nemi noyestahtsitsin. Kema. Ya no viven mis tíos. ¿Kexki xiwitl kipiayan mosiwaiknimeh? Amo nikmati. Se tiachka kipias keme 90 xiwitl, como 90. Guau. Nehwa nikpia 83. Kema. ¿Tehwatsin, temachtiani, xokoyotl? ¿Tehwatsin xokoyotl, temachtiani? No, no, nehwa nikatki tlahkoya. Kema, temachtiani. Miak ipati, temachtiani. ¿Wan kexki mopilwan otikpix? Chikome pilmeh. Chikome pilmeh. Chikwase pilmeh wan se siwapili. ¿Kenin intokan, temachtiani? Se itoka Gustavo, kema, Mario, kema, este, Leobardo, Yolanda, Genaro, Víctor, wan, este, Gustavo, Mario, Gustavo, Mario, Leobardo, Yolanda, Yolanda, Víctor, akmo nikilnamiki, ya ni recuerdo. Temachtiani. Son siete. ¿Tlen kichiwan? Nochten tekitin, nochten tekitin. Chikwasen, chikwasen, seis, chikwasen kipia tlamachtili. Tlamachtili, kema, temachtiani. Wan se san... ¿Weyi tlamachtiloyan tlamachtili? Kema, universidad. Kema, temachtiani. Wan se san kipia tlamachtili preparatoria. Kema, temachtiani. Ajá. Amo kipia, amo kipia carrera, amo kipia tekitlamachtili. ¿Kox se mopilwan amo kineki ser...? Amo kineki. Temachtiani, ¿amo kineki ser temachtiani, temachtiani? Ah, ipan... Ser tlahtoltemachtiani. Ah, amo. ¿Amo? Kema, yehwa amo kimpaktia, les gusta, tleka yehwa kipia inteki. Kema. Yehwan amo, yehwan kipia inteki kampa kitlani tomin iwikpa ichantlaka, para su familia. Kema, temachtiani. Ipan nin tekitl amo, este, kitlanis tomin, wehkawas iwikpa kitlanis tomin, va a tardar para ganar dinero. Kema, temachtiani. Ika non axkan solamente nixwihmeh, ixwihmeh. ¿Ixwihmeh? Ixwihmeh, los nietos. ¿Tlamachtia? Kema, amo pewas kitsalowa nawatl. Kema, temachtiani. Se nosiwapil, ah, nosiwapil, otikixmati non, tlahtoa kwali nawatl. ¿Kenin itoka? Itoka Moyawil Xochitl. Kema, temachtiani. Tlahtoa kwali nawatl. Yehwa san niman yes temachtiani. Kema, temachtiani. Pronto será maestra. Kema, temachtiani. Kema. Temachtiani, miak tlasohkamati. Otitlankeh. Titlankeh, kema.